Salute à tutti, È campà quì in a pieve di a Ghjuvellina, ultima tappa in paese di u Pulascu, è emu à ritruvà un vaccaghju, Paul-François Battestini. RCFM, È campà quì. Battestini, versu u mo babbu simu di Rutali, è versu a mo mamma simu di quì, di u Pulascu. A passione di l'animali a m'hà data u mo caccaru versu u mo babbu, chì avia e capre, l'avia sempre fatte. È veramente a passione di e vacche, di quì in paese m'anu datu. Aghju uni pochi di parenti in e vacche, è ancu un macellu, chì di mistieru sò macellaru. È custì ci sò una trentina di vacche. Aghju uni pochi di vitelli à l'ingrassamentu. Facciu sorte a carne in i macelli, o altrimenti l'appezzu eiu è vendu à i particulari, è dinò cù u mo fratellu femu i vitelli à a rustita. Giremu in i paesi per matrimoniu, battesimu, feste di paesi. Allora, per fà un vitellu à a rustita, u tumbemu à u tumbatoghju di Ponte Leccia, cum'è tutte e carne, è u femu coce, per esempiu, per un vitellu di 100 chilò, ci vole ore è ore sane per fallu coce. Tuttu u longu l'annacquemu cù una marinata, dopu l'appezzemu è u servimu à a ghjente cù e patate. Ah, l'agricultura oghje, u più difficiule per installassi hè di truvà i terreni. Voilà, c'est sur le foncier. Truvà i terreni custì hè difficiule, perchè per installassi ci vole ettare è ettare è hè micca faciule di truvà. Custì aghju dumandatu l'affittu à uni pochi di paisani, puru à a chjesa, accantu ci hè Castiglioni, ma m'anu fattu l'affittu. Ma hè veru chì hè difficiule. L'alimentu di più in più hè crisciutu, chì quattru o cinque anni fà eramu à 9 euru u saccu, avà simu à 12, guasi 13, è u vendu à listessu. È, allora, ci vulerebbe à cresce u prezzu di a carne. U prughjettu hè di più in più di cumprà appena di materiale, trattore, voilà, di smachjà per mette in valore u locu. Voilà. Dopu aghju duie figliole, una à l'Università di Corti, vole fà avvucata, è l'altra appena chjuca à u cullegiu, ma hè appassiunata d'animali, allora videremu ciò ch'ella vole fà. È cusì si compie È campà quì in a pieve di a Ghjuvellina, à ringrazià vi à tutte è à tutti. RCFM, È campà quì.